Caan ṭha, caan sunglawi in petu kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Amen. Tuizing Pathian biakkhawmnak kan thawk vekin le a thu zirnak kan thawk thlang ding ruangah Bible siarnak kan rak nei ding ih, cumi ṭheh hnuah thlacamnak in kan rak thawk pei. Psalm number 150, siarnak 1 le 2nak kan hun siar ding. Bawipa cu thangṭhat uh, a hmun thianghlim ah Pathian cu thangṭhat uh. A thil tih theinak boruak kaupi ah khin amah cu thangṭhat uh. A cangvaihnak maksak pawl ruangah amah cu thangṭhat uhla, a ropitnak a nasat hleice vekin amah cu thangṭhat uh. Kan Pathian hi thangṭhat tlak Pathian a um sun amah lawng a si. Thupuan bung 4, cang 11 kan hun siar ta hrih ding. Maw Bawipa, nang cu sunloihnak le upatnak le huham cotlak na si. Ziangahtile thil ziangkim na sersiam ih, nangmai duhnak ruangih ra um le sersiammi an si, tiah a ti. Kan hun siar hrih ding. Peter kuat 1 bung 2, cang 1, cang 2nak kan run siar ding. Cuih thu cu, cuticun misiatsuah duhnak hmuahhmuah le hrokhrawlnak le depdetnak le iksiknak le relsiatawknak hmuahhmuah tla cu phai hlo uh. Naute suak pek vekin hnawiti thiang thutak cu hiar uhla, cumi in nan ṭhanglian ding a si. Cathianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah tharin thluasuahnak in peksak hram seh. Thlacamnak kan nei ta pei. Kan Pa, kan Pathian, biaktlak Pathian, thangṭhattlak Pathian na si. Na thil tuahmi ropi mangbangza ruangah siseh, nangmah na sinak ruang khalah siseh, thangṭhat ding le sunloih ding le biak ding phu hrimhrimmi Pathian na si timi hi Bawipa, nangmai ṭongkam Bible Cathiang sung lala in in sim le sal ruangah kan lungawi, na hmin kan lo thangṭhat a si. Bawipa, kan Pathian, tuihsun ni ah hi na thutak sung ih le rinnak ih kan ṭhan theinak ding khalah Bawipa, naute suak pek vekin hnawiti thiang zianghman rawi lomi cu hal uhla cumi ah nan ṭhang ding a si, tiah in ti. Tuihsun ah Bawipa, kan Pathian, kan ṭhan theinak dingah na thutak rawl hi a si. Bawipa, tu khalah Sunday School zirnak kan thawk ding. Kan fale tete hi nauhak Sunday School zirtu pawl zate siseh, a zirhtu siseh, Bawipa, kan Pathian, nangmai Thlarau Thianghlim in lam hruai awla, nangmah theihnak ah le thutak ah le Bawipa rinnak ah ṭhanglian vivotu an si theinak ding hrang thla kan cam a si. Cuvek thotho in Bawipa, kannih hi tawk upa pawl khal siseh, tuihsun ah Bawipa, kan Pathian, na thu hi kan nunnak a si ih, na thu hi kan damnak a si ih, na thu hi kan cahnak a si. Tuihsun ah Bawipa, na thu hmangin nunnak thar a nei hrih lomi hnenah nunnak in pe awla, Bawipa, na thu hmangin kan nun hi a tharin in ṭhangphawk le sal awla, cahnak thar, lungawinak thar, damnak thar thawn tuihsun kan program hmuahhmuah khal nangmah in in hruai le hram aw. Lungawi thu lo sim le sal in le kan caan na kut sung hlan in rundamtu Jesuh ih hmin thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Sile, tuizing Rom cakuat kha kan rak zir sunzom ding ih, bung 3 cang 20 ihsi khan kan rak zoh ding ih, Rom bung 3 cang 20 ihsin Pathian ih rundamnak maksak thu kan rak zoh le sal ding. Asile Rom bung 1, bung 2, bung 3 cang 20nak, cang 19nak tiangah khan a tlangpi thu in ziangmi thu kan hmu ti le cu, mi hmuahhmuah Pathian hmaiah thiam lo co kan sinak, Pathian hmaiah misual, mitling lo, miṭha zianghman kan um lo sinak thu kha kan hmu ih, cumi cu bung 5 cang 12 kan zoh asile, bung 5 cang 12 ahcun mi pakhat ruangah leitlun ah sual a lut ih, sual cun thihnak a thlenpi, mi hmuahhmuah an sual zo ruangah mi hmuahhmuah cu thihnak in a thlenpi ti kha, thihnak in a fangsuak timi kan hmu. Rom bung 5 cang 12 ih sual kan hmuhmi kha sinak sual maw, tuahnak sual kan ti kha? Sinak sual maw, tuahnak sual? Sinak sual. Adam ihsi kan comi si, si lo maw? Sinan Rom bung 1 cang 18 ihsin kan rak zoh asile, bung 3 cang 19 lam tiang sungih kan hmuhmi Pathian hmai ih thil ṭha lo minung pawl ih kan tuahmi cu kan sinak sual lam hnakin kan tuahmi sual sawn kha a rel, si lo maw? Curuangah Pathian hmai ah cun ziang kan ṭul ti le kan sinak sual lak i ta rundam kan ṭul lawng si loin kan tuah sualnak lak i ta khal rundam kan ṭul, si lo maw? Curuangah cumi lakah Pathian in in rundam dan kha ziangtin in rundam timi kha Rom sungah hin fiang tein in rak zir i, kan rak zoh zomi ah sualnak, Pathian in Gentile pawl thiam lo a coter i mawh a phurhmi pawl kha mal tein kan vun revision, kan vun feh sal ta ding i, ziangmi ha Pathian i thiam lo a coter, mawh a phurh a pawl kha Gentile pawl, bung 1 caang 18 i si kan zoh a si le ziang kan hmu, hi lam pa lam pawl kan sut, okay? Na, Hatte sin kan run sut ta ning aw. Hatte, ziang vek sualnak kha kan hmu? Kha, sinak sual si deuh lo kha tuahnak sual kan ti. Aw, cumi ah Pathian in thiam lo a coter tikah mi um men kha thiam lo a coter dah lo, si lo maw? A hmuh an neihmi an sinak vekin khan thiam lo a coter i, cumi pawl lakah ziang vek pawl an si? Hi lam kan run sut sal pei. Gentile pawl kha ziangah Pathian in mawh? Caang 18nak kan siar a si le cu Pathian i phuansuak awknak cu ziang a ti, ziang hmanah an siar lo a ti, si lo maw? Pathian i thutak khal kha an hup bet i a ti. Anmah ah Pathian sinak theih dingmi hmuahhmuah an thei zo ko nain an cohlang duh lo a si a ti. Curuangah Pathian i phuansuak awknak an cohlan duh lo le vete cun ziangmi in an thinlung kha a luah khat thlang ti le anmah i duhnak lawngin a luah khat thlang, an thinlung sungah a ti. Zo caamter an duh lo a ti. Pathian caanter hman kha an duh lo, si lo maw? Ziangahtile Pathian cu an rak hnawl zo cu teh. Cumi ruangah Pathian in annih cu ziangmi kut ah ap a ti, selinglet kut ah a ap zo a ti. Selinglet kut ah ap timi cu ziang a si kan ti le cu, nan pianpiang ah piang uh, ka lo thei nawn lo ti kha si mai, si lo maw? Ziangahtile Pathian in Pathian i phuansuak awknak kha an hnawl ve cu teh, Pathian kha ziang hmanah an siar lo ruangah ziang a si ti le cu Pathian khal in nan pianpiang ah piang uh a ti. Cu le vete cun an thinlung khalah Pathian khal an duh nawn lo. Pathian ai ah ziangmi kha, sersiamtu Pathian ai ah sersiammi cu a ti, Pathian dinhmun ah an ret i a ti, si lo maw? Kha tawkah Pathian dinhmun ah an ret timi, an thleng timi kha ṭongfang kha sipuazi ṭongfang a si maw? Exchange, sumpai tla tu US dollar tla an thleng maw? Thleng awknak kha a si. Cumi ah dawr awknak a thlak bikmi cu Pathian nung sawn kha hnawl tahratin sersiammi kha Pathian dinhmun ah retmi kha a si, si lo maw? Curuangah kan nunnak ah Pathian timi a um nawn lo le vete cun kan thinlung i duh dan kha kan Pathian ah a cang thlang, si lo maw? Kan Pathian ah a rung cang thlang. Curuangah Pathian in nannih khal nan pianpiang ah piang uh a ti le vete cun nunau le nunau, nunau le mipa duh awk le nupa sualnak hman an duh tawk nawn lo i, nunau le nunau, mipa le mipa, si lo maw? Pathian hmaiah fihnungza pawl kha an tuah tikah a ti. Cui fihnungza pawl cu ziang a ti, theihna cing rori khalin poi an tipi lo men lawng si loin an lungkimpi lai ti, an ṭhohkhan lai ti. Curuangah Pathian tel lo cun sual hi tuah men lawng a si lo i an ṭhohkhan, an support bet lai si cu. Ziang ruangah ti le anmah khal cumi kha, cumi lawng sung i to thotho an si ruangah si, si lo maw? Curuangah Pathian in thu a ṭhen tikah cun a ti. Bung 2 sungah ziang kan ti? Pathian in ziangmi in thu ṭhen ding kan ti kha, ziangin? Thutak in thu a ṭhen ding kha, cuih sin ziangin a ṭhen lai ding? Jesuh Khrih in thu a ṭhen ding kha, cun ziangmi in a ṭhen lai ding? Jesuh Khrih, thutak le cuih sin thleidannak um loin thu a ṭhen lai ding kan ti, si lo maw? Rom bung 2 sung kan rak zoh a si le Pathian in thu a ṭhen tik i Pathian lamṭang i theihpitu ding kha ziang pawl ha an si kan ti kha. Kan mang nawn lo bang i. Pathian in kha kan run sim mai ding hitin maw? Pathian ih theihpitu ding pawl hinah hin kha pakhatnak ah ziang a si? Sersiammi, Pathian lam ih ṭang ih tetti a ṭuantu ding cu sersiammi pawl a si a ti. Cun a pahnihnak ah cun ziang a ti? An mai ṭong lala mi kha ti si lo maw? Nan ṭongmi lala in nanmah kha ziang a ti, thu a lo ṭhen ding a si a ti. Cuihsin a pathumnak ah cun ziang a si? Pathian ih dan thupek 10 pawl kha a si ih, a palinak ah cun sia le ṭha theihnak. Judah pawl cun dan an nei, Mosiah dan an nei. Gentile pawl cun Mosiah dan an nei lo nain an thinlung sungah kut ih ngan lomi an sia le ṭha theihnak dan Pathian in a ret thotho si lo maw? Cumi pawl kha Pathian lamah ṭangin thuṭhen ni ahcun Pathian lamah um dingmi an si ti kha. Curuangah minung cu Pathian hmaiah cun salinglet thluh kan si ih, Pathian cu minung ih sinak kha kan kezim ihsin kan luthlung tiang a borhhlawhmi a si a ti. Isaiah sungah hmanhai hlir in a khat a ti si lo maw? Cuihsin Rom bung 3 cang 9 lam ihsi kan zoh a si le cu an lei, an ka si lo maw? Cuihsin an ke, an kut ti pawl kha ke khal mi thahnak dingah, thisen luannak dingah, thil ṭha lo tuahnak dingah kut le ke tla a rang ih ti si lo maw? An lei cu ziang a ti, ziangmi vek a si a ti? Rul tur nei vek a si a ti. Curuangah kan ṭongkam khalin rul tur vekin mi an natter. Curuangah a ti, Bible in ziang a ti ti le an um lo a ti. Pakhatte hman miding fel an um lo ih, Pathian hawltu khal an um lo a si ti kha Pathian hmaiah a si. Curuangah thlarau lamah cun ziang kan si ti le salinglet kan si ruangah kan siat linglet zia cu ziang vek tiangin kan si a si ti le kan thinlung khal kha ziang a si, a siat thluh si lo maw? Kan ruahnak khal kha a siat thluh maw? Siat thluh. Kan ruahnak khalah Pathian duhzawng khal kan ruat thei nawn lo. Kan duhnak ih kan hrilnak khalah kanmai duhzawng lawng kan hril ih Pathian ih duhnak khal kan hril thei. Kan khuaruahnak, kan duh hril theinak, kan kezim ihsin kan lutluk a zate khan kan siat thluh tikah Pathian cu hmaiah minung ih thlarau lam dinhmun cu ziang vek kan si ti le cu, cuticun sual lam ahcun sual sal kan si ih sal cun ziangmi a ṭul? Zalennak a ṭul si lo maw? Cuihsin mina cun ziang a ṭul? Damnak a ṭul. Mifara cun ziangmi a ṭul? Lennak. Cuihsin borhhlawhnak cun ziangmi a ṭul? Thianfainak. Mitcaw cun ziang a ṭul? Khuamuhnak. Cuihsin thim sung ih a ummi in ziang an ṭul? Khrih ih tleu an ṭul ih mithi in ziang a ṭul? Nunnak a ṭul. Hi pawl hi thlarau lam ih kan dinhmun le kan ṭulmi pawl kha a si. Cumi cu kanmah tein kan ngah thei lo. Curuangah Pathian in kanmah tein kan run suak a thei lo maw? Kanmah tein kan tal suak thei lo ruangah ziang kan ṭul a si ti le Pathian ih rundamnak kan ṭul ih cuih rundamnak cu amah Pathian lala in in tuahsak a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah tuihsun ah Pathian ih rundamnak hi a man khunzia a thei kan cohlan theinak dingah cun Pathian tel loin thlarau lam ih kan dinhmun siatzia kha kan theihfeng hmaisat ta ṭul a si. Curuangah kan dam ti, kan dam tuk ih kan ruah tawk lai ah sikhan kan feh dah maw? Doctor tla kan pan dah lo cute kan dam lo hnu lawngah kannih Laimi tla cu kan thih zik taktak lawngah sizung kan feh lai. Medical check up punghmaan hmanin kan nei thei lo lai ti aw tamtak cun. Kha kan rel duhmi cu kan na ti kan theih lawngah ziang a si, sibawi kan pan vekin thlarau lamah mina ka si. Kannih cu thlarau lamah mina men kan si lo. Pathian hmaiah mithi kan si cu si lo maw? Thlarau lamah Pathian hmaiah cun saltang mitcaw pawl kan si ruangah Pathian amah a cangvaih lala. A ṭulmi kha a si. Cumi ah Pathian hmaiah mi borhhlawh, mi thianghlim lo kan si ruangah, cuih mi pawl hmuahhmuah lakih kannih Pathian nunnak kan neih theinak dingah, rundamnak kan neih theinak dingah cun kan ṭulmi cu Pathian ih dingfelnak hi a si. Cumi pawl hmuahhmuah sung ihsin kan luat theinak dingah Pathian ih dingfelnak hi kan ṭul. Ih Pathian ih dingfelnak timi cu bung 3 cang 21 ihsin 31 ah Rom ah fiang tein Bible in in zirh. Kan Pathian min sunglawi seh. Kanmah tein kan hawlsuakmi si lo, amah Pathian in in pek, in zirh, in simmi kha a si. Cumi ah hinah hin a hmaisa ah Pathian ih pekmi dingfelnak timi kha a si. Pathian hnen ihsi a rami dingfelnak ti kha Baibal ṭongkam a si tikah, a si le dingfelnak timi cu ziangha a si maw? Dingfelnak ih sullam ziangtin kan co timi kha hinah kan rak zoh ding. Dingfelnak timi cu minung in a caan ahcun Pathian hmai dingfelnak kan ngah theinak dingah cuti deuh a ṭul, khati deuh a ṭul ti kha a si. Kan dung naite ah Bawite thaw khan Pathian thu kan sim aw ih vanram kan kai theinak dingah ti kha ka sim rero ih Jesuh Khrih a si zumnak in ti pawl ka sim ih tawkfangin kha kei Pathian thu ka thei lo, vanram kai tla ka duh, vanram ka kai theinak dingah ziang ka tuah ding hi ti. Biakinn ah feh awla thlacam aw, si. Kha kha ka fapate in in sim dan cu si. Kha kha kan rel duhmi cu ziangtitlukin Pathian a zaangfahnak ruangah zumnak in ti kan sim lai caan khalah mi tamtak thinlung ah hin kanmah lam ih thil tuah dingmi te hi kan nei ṭheu cu maw, Pathian ih laksawng a si ti ko nain kanmah lam khal kan tih ve ṭul si lawm, rundam kan si theinak dingah cuti deuhtal, ka zuam deuhtal, ka fel deuhtal, cumi tal timi khi minung lamah khin kan rak nei ve ṭheu. Sinain tuizing ah Baibal in a si lo zawngmi hmaisa in simmi cu Pathian ih dingfelnak timi cu, dingfelnak timi cu kanmah in dingfelnak kan nei lo cu teh si lo maw? Kan felnak bik, kan dingfelnak bik khal a ti, Sam sungah cun a ti maw, kan ṭhatnak bik, thil ṭha kan tuah bikmi hman kha a ti, cuai lungah kan thlai tikah cun ziang hman lo kha a rit sawn lai a si a ti. Ziang hman lo le kan thil ṭha bik tuahmi kha Pathian in cuai lung ih a thlai tikah cun Pathian hmaiah cun ziang a si, ziang hman lo kha a rit sawn lai. Kan rel duhmi cu Pathian hmaiah thil ṭha kan tuahmi hin Pathian lungawiternak, vanram kan kainak tlak, midingfel in tuahnak tlak pakhat tereu te hman tuihsun ah kan tuah thei lo ti hi a tharin kan theih sal dingah thupi nasa kha. Cumi ah ziang a si? Dingfelnak cu kanmah in kan nei lo ruangah, ziangmi dingfelnak kha tuah cun minung in ziangti zawng hmanin kan tuahnak, kan ṭhatnak kan neih thei lo ruangah Pathian in dingfelnak cu a phuangsuak ih cui dingfelnak cu ziangmi a si ti le kannih cu Jesuh Khrih ih dingfelnak in sinter hnu lawngah, Jesuh Khrih ih dingfelnak kan neih hnu lawngah Pathian hmaiah mawh nei lo, maw, mithi si nawn loin nunnak neitu, tholung le eklung si nawn loin Pathian ih duhdawtmi fa ih kan can theinak, midingfel kan sinak cu Jesuh Khrih ih dingfelnak kha kanmai dingfelnak ah Pathian in in pom zo ruangah a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah Jesuh ih dingfelnak kanmai dingfelnak ih pom timi cu ziangmi a si? Ka nitin nunnak ah thilsual ka tuah thei lo, ka dingfel tuk tinak kha a pakhatnak ah si loin Jesuh ih dingfelnak cu keimai dingfelnak ah i pomsakmi cu ka nitin ka letui ah si lo ih Pathian hmai ka dinhmun ka iat ṭi chiat ah a pakhatnak ah khan a si. Cumi cu ziangtin kan ngah a si ti le cu a si lo zawng kan zoh a si le hinah cang 21-nak kan zoh a si le cumi cu dan thlunnak in a si lo a ti. Dan thlunnak in mi tamtak in Pathian lungawiter hi kan tummi cu Pathian dan thlunnak in a si. Dan thlunnak in lungawiter kan tum. Maw, Mosia dan thlunnak in, nitin ih kanmai thinlung ih Pathian duh zawng a si ding ti dan thlunnak in a si. Asinain Galati bung 2 cang 16 ahcun zohman dan thlunnak in Pathian hmaiah thiam an co thei lo a si, tiah a ti. Curuangah hihi dan thlunnak in Pathian ih dingfelnak, Pathian hmaiah dingfelnak hi minung in co thei sisehla, dingfel deuh, dingfel lo kan um kei. Cui minung dan thlunnak ih dingfelnak ngah thei sisehla, Pathian hmaiah ziangvek kan nei pei. Ziangvekin thinlung kan put thei? Ka zuam ruangah si lo maw, ka ngah thei ruangah timi minung lamah uarawknak, porhawknak um thei. Sinain Efesa bung 2 cang 8, cang 9 ahcun minung ih kan tuahmi a si lo ruangah Pathian hmaiah zohman ziang a si tluangkhawng thei khal kan um lo. Curuangah Pathian ih rundamnak ah hin minung hi pakhatte hman kan tel lo ih, minung ih thil tih theinak a tel lo ruangah rundamnak a sunglawi hleice ih, cui rundamnak cu kannih kan tel thei lo deuhdeuh, kan tuah thei lo deuhdeuh, kan si thei lo deuhdeuh ti kan vun theihmi, Pathian in dingfelnak in pekmi kan theihmi hin Pathian a sunlawi ih, cui dingfelnak a sunlawi zia cu kan nunnak ah in theiter kha. Cumi cu ziangtin kan thei? Cang 21-nak kha kan rak siar ta ning aw. Asinain tuah dan le profet pawl in an theihpi bangin Pathian ih dingfelnak cu dan tel loin langter in a um zo. Asile hitawkah ziangha langtermi cu si? Ziangha langter ih ummi cu Pathian ih dingfelnak. Pathian ih dingfelnak cu zo in a lang, zo in a lang? Jesuh Khrih in a lang, si lo maw? Curuangah Jesuh Khrih cu minung ah a rung cang zo, Jesuh Khrih cu kan ai ah sual raithawinak a tuah zo ruangah tuah Jesuh Khrih in a langter zo a ti. Cumi cu tette pahnih kan hmuhmi cu, theihpitu pahnih kan hmuhmi cu ziang le ziang ha si kha? Tute kan rak siarmi ah kha dunglam deuh aw. Dan le profet cabu pawl kha ziang a si? Theihpitu a si, nemhngettu a si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah Pathian ih dan pawl, Pathian ih profet cabu, Bible in pekmi pawl hin cuih thutak cu a dikzia cu a nemhnget. Dan in a si lo, dan thlunnak in a si lo. Curuangah profet pawl ih an rak sim cia rero zomi, dan khal ih a rak sim rero zomi, dan hi a ngaingai tein Galati bung 3 sungah kan rak zoh vekin Pathian in dan hi vanram kan kai theinak ding hrangah in pekmi a si lo. Dan hi a zaten thlun thluh thei khal sehla, vanram kan kainak ding hrangah dan hi in pekmi a si lo. Dan in cun ziangmi lawng mi a langter thei ti le cu, dan cun Korin kuat hnih bung 3 sung kan siar tikah mi thiam lo a coter a ti. Kan sual zia in theihter. Cuih siin dan in a ti thei lomi cu, ti theimi a neihmi cu mi a that, mi fel lo zia a langter nain, Rom bung 7 sung kan rak zoh sal tikah dan in mi a pek thei lomi cu thianghlimnak mi a pe thei lo a si. Maw, thianghlimnak mi a pe thei lo. Cun dan ih a tumtahmi cu kumkhua nunnak kan neih theinak dingah si loin ziang thawn a tahṭhim ti le nau umtu vekin a tahṭhim kha, nau umtu vekin a tahṭhim. Cumi cu Galati bung 3 sungah kan rak hmu ih, curuangah naute kha a pitlin hlan sung a rak kilkhawitu, nau umtu vek kha a si. Dan cun khui tawkah in hruai sawn a si ti le, minung in kan zuamnak, kan felnak, kan ṭhatnak in Pathian hmaiah miding fel kan si thei lo zia in theihter ruangah dan cun Khrih hnenah in hruaitu ah, Khrih hnen ih kan ṭulzia lam in khihhmuhtu ah a cang ih dan cu nunnak in petu a si lo timi kha hinah kan rak hmu. Curuangah himi zawnte ah hin rundam kan si theinak dingah Pathian in dan thlunnak in a si lo. Khristian nun kan nunnak ding khalah hi dan thlunnak in a si cuang lo. Rom bung 6 cang 14 sungah kannih cu dan hnuai ah kan nung lo ih, ziangmi hnuai ah kan nung a ti? Zangfahnak hnuai ah kan nung zo a si. Curuangah Khristian nun cu a phurrit ṭeiṭeimi, a har ṭihnung zati ṭeiṭei ih, Sinai tlang ih dan vek ṭihnungmi nunnak a si lo ih, Thlarau Thianghlim dan, Pathian ih zangfahnak sungah hahdam takin le dan ih ti thei lomi, dan cun mi lawng a that lai ah, cuih zangfahnak dan ah Thlarau cun nunnak mi pe theitu, nunnak mi pe theitu Thlarau Thianghlim huham ih hruaimi nun ah Khristian nun kha kan nung sawn si. Kan Pathian nun sunglawi seh. Curuangah kan Khristian nun hi maw, dan meimei a si lo, a cak sawnmi Pathian Thlarau Thianghlim, Rom bung 8 sungah cun Jesuh Khrih thihnak ihsi a kaithotu a ti. Thlarau Thianghlim ih dan in kan nung sawn a si tiah in rak ti kha. Kan rel duhmi cu kan thupi ah kan rak kir ding, dingfelnak cu dan in a si lo timi kha. Cule a pahnihnak ah cang 22nak kha kan rak siar kei uh, kan zaten kan rak siar tlang kei uh. Rom bung 3, cang 22nak kha kan hmu tlang le kan rak siar tlang kei uh. Cucu Pathian ih dingfelnak, Jesuh Khrih rinnak zarih mi hmuahhmuah hnen le a zumtu hmuahhmuah hnen ih a langmi cu a si. Ziangahtile danawknak zianghman a um lo. Hitawkah cucu Pathian ih dingfelnak, Jesuh Khrih rinnak zarih mi hmuahhmuah hnen le a ti, a zumtu ih hnenah a ti, si lo maw? Curuangah Pathian i dingfelnak cu ziang titlukin a sunglawimi ha si tile kan thlun thei, kan tuah thei, kan hlawh thei, kan lei theimi a si lo i, Pathian in a tumtahmi cu a duhdawtnak, a zangfah, a rundamnak cu zumnak hmangin in pekmi kha a si. Curuangah himi zawnte ah hin kan rel duhmi cu Pathian cu ka zum i ka piangthar si lawm timi zumnak hi maw? Ka zumnak in i run maw? Jesuh in ha i run ti hi kan ruah. Tulai caan ah zumnak hi ol tukin kan rel tikah, ka zumnak hi keimah i rundamtu vekin hi rel hi a ol te. Ka zumnak hi i rundamtu si lo. I rundamtu cu Pathian a si. Pathian in zumnak hmangin a rundamnak in pekmi a si ruangah tuihsun ah khamite hi bang aw vek a si nain a bang aw lo maw? Cu lo a si le ka zumnak in i rundam si ahcun Pathian kan ṭul lo si kei cu. Rundamtu Pathian ṭul lo, zumnak nei cun rundam mai aw si kei cu a si lo. Rundamnak kha zumnak i kan cohlang dingmi sawn Pathian in zumnak hmangin in pekmi a si i, cumi khal cu Pathian i laksawng thotho kha a si. Pathian i laksawng sungah hin rundamnak ah hin a tel thluh. Kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Jesuh hi Pathian i laksawng a si maw? Si maw? A rundamnak hi Pathian laksawng a si maw? Rundam kan co theinak ding hrangah teh rinnak hi a tel maw? Cucu teh Pathian i laksawng si lo sehla kanmah tein kan ngah thei kem? Ngah thei cuang hlah. Pathian hnen i si a rami tho, milai hnen i si amah te suak theimi um lo. Rinnak timi cu khuitawk in a ra ti, theihnak in a si i, cui theihnak cu khuitawk in a ti, Pathian thu thotho a si. Curuangah rinnak hrampi, a ṭhumawknak le a ratnak, a source pi hi minung sung i si a duhnak i suak menmi si lo i, Pathian thu i si a suakmi a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Curuangah zumnak timi hi minung hnen i si a rami si lo, Pathian thu i si a rung suakmi a si. Hitawk zawn cahmai pakhat hi a lang thei aw. A rung lang thei cia lo cu. Okay. Aw, himi ta kha aw. Aw, khami, aw. Aw, khatin kha run ti mai. Khale a pathumnak, a pahnihnak ah kha cun Pathian i dingfelnak cu Khrih zumnak in a ra a si, a ti maw? Curuangah i zumnak lenglam ihsin, zumnak tel loin, hi dingfelnak hi a ra theimi a si lo, dan thlunnak a si lo, thil ṭha tuahnak a si lo, minung lam i zuamnak zianghman a tel ve lo timi hina kan rak mu. Cumi ah tute kan rak zoh zo mi ah khan minung cu ziang ruangah kan zum a ṭul, ziang ruangah, sorry, zumnak kan ṭul tile cu kanmah te kan rundam aw thei lo ruangah a tlun i kan rak simmi minung cu saling let thluh kan si zo ruangah Pathian i rundamnak kan ṭul i cumi ah Pathian in kan tuah theimi zianghman a um lo ruangah cui a rundamnak cu rinnak thawi cohlang dingah Pathian in kan hrangah in timlamsakmi kha a si. Cule pathumnak ahcun Pathian i dingfelnak cu mi hmuahhmuah hrangah a si ti kha nahin kan rak zoh, kan rak siar lehsal ding i, cang 22 le cang 23 ah khan, cang 22 le 23 kan rak siar sal kei u. Cucu Pathian i dingfelnak, Jesuh Khrih rinnak zari mi hmuahhmuah hnen le a zumtu hmuahhmuah hnen i a langmi cu a si. Ziangahtile danawknak zianghman um lo. Ziangahtile mi hmuahhmuah an sual thluh zo i Pathian sunlawinak an coban lo. Zohman danawknak an um lo timi ah mi ṭha kan um cuang lo Pathian hmaiah. Mi zate kha kan sual thluh zo i Pathian i sunlawinak kan coban lo. Pathian i sunlawinak kan thleng ban lo. Voi tampi ah poi kan ti lem lomi cu Pathian i sunlawinak hmu ban lo, coban lo hi a poizia kan thei lomi hi poi tak a si. Pathian i ropitnak, Pathian i sunlawinak kan hrang i in retsakmi, sual ruang i kan hlohmi a poizia hi a poi taktak ti hi thei sehla. Cumi cu Pathian in Jesuh Khrih sungah cui sunlawinak ngah lehsal ding i in pekmi i a sunlawizia khal hi kan thei lehsal ding si. Rom bung 8 sung cang 31 lamah cun ziangha kan hmuhmi kha Pathian in in rundamnak ih a goal kha Bible pakhat tein kan rak siar ta kei uh aw. Cang 29 ihsin 30 kha, cule a thuhla kha a kim deuh ding. Cang 29 ihsin 30. Oh, cang 28 ihsin kan siar lawlaw kei aw, cang 28, cang 29, cang 30 kan zate kan hmu a si le. Cun Pathian a duhdawtu, amai tumtah vek ih a kawhmi pawl hrangah cun an ṭhatnak dingah thil ziangkim hi ṭuantlang a si ti kan thei. Ziangahtile a thei ciami pawl cu a Fapa hmuihmel keng dingah a ruat khal a ruat cia. Cuticun anih cu unau tampi lakah fatir a si theinak dingah, cuticun cui tlunah a ruat ciami pawl cu a kawh khal a ko, cun a kawhmi pawl cu thiam khal a coter ih, thiam a cotermi pawl cu a sunloih. Hitawkah a sunloih timi hi a ṭong ahcun sunloih zo timi past tense a hmang, perfect tense a hmang, famkim zomi a hmang. Cumi in a umzia cu cuti a si ruangah himi Bible hi hrekkhat in Pathian in hitawkah a sunloih zo a ti ruangah tuisun ni ah hin hi kan khatlam ral kan thlen tik ih sunloihnak kan lut dingmi hrang kha mi hrekkhat cun hngakhlap tupin hi taksa rori luh khan tum lala tikah a cang thei lomi kha a si. Ziangahtile Bible ah hitawkah a sunloih zo a ti si, Bible in zo a ti cun zo si mai si lawm ti kha kan rak lak dan kha a si. Asinain Bible in hinah ziang ruangah a thlang, a cang hrih lomi hmailam thil thleng lai dingmi kha cang zo vekin a rel ti le khavek hi Bible ah tampi kan hmu ih cumi vek Bible a umnak san cu hmailam caan ah Pathian in a tuah tengteng ding a si ti langternak ah a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah Pathian in a sunloih zo, a sunloihnak sungah a luhpi, a sunloih zo timi cu tuisun ah Pathian ih dingfelnak a cotu, Khrih ih dingfelnak ih a tuammi kan zate cun cui sunloihnak sungah kan lut lehsal ding. Sinain Rom bung 3 cang 23 ah cun mi hmuahhmuah thil sual kan tuah zo ruangah Pathian ih sunloihnak cu kan coban nawn lo a si. Asinain, hinah a tlunah cang 22 kan zoh a si le, ziang kan hmu ti le, mi hmuahhmuah hrang a ti. A hnuai lamah cang 28 le cang 29 ah himi thu vek thotho kha kan rak zoh lehsal ding ih tuihsun ah rundamnak hi mi hrekkhat hrang lawng a si lo ti hi a tharin kan theih lehsal ke. Hrekkhat cun Pathian ih special mi hrekkhat hrang lawngah ti ih ruahnak tla um. Asinain Bible tampi kan zoh tikah a zumtu hmuahhmuah hrangah, a duhtu hrangah, mi hmuahhmuah hrangah ti a si ruangah, hitawkah Bible ah fiangte timi cu mi hmuahhmuah hrangah. Curuangah tuihsun ah rundamnak kan co hrih lo a si le, rundamnak hi na hrangah a si ti hi thei aw. Aw, rundamnak hi keimah ih hrang rori a si ve ti hi tuihsun ah a tharin theih lehsal uh si. Cui rundamnak cu thaisun le a si lo, tipsun le a si lo, hmaithla le a si lo, camping le a si lo. Tu rori hi rundamnak kan co ding ih tikcu caan ṭha bik Pathian in in pekmi a si. Pathian min sunglawi seh. Tuihsun ah hi thu hi nan theih a si ahcun nan thinlung hakter hlah uh. Voi tam tak ahcun ziang a si, a rundamnak thu hi kan theih lo ruangah a si lo, kan lung kan hakternak ruangah le mah le mah bumawknak ruangah piangthar lomi, nun thar nei lomi, nun thar nei vek ih kan ruat awk tikah thar um in kan um ih, thar lo ti le kan ngam laklawh lo. Thar um in kan um ruangah thar vekin kan um ih, kami kha bumawknak hmuahhmuah lak ih bumawknak tihnung bik cu mah le mah bumawknak hi a si. Cui hlei bet ah piangthar lomi, piangthar vek ih bumawknak hi. Curuangah Peter kuat khat sungah cun ziang a ti, nan rundamnak kha cekfel sal uhla, zohṭha sal uhla a ti. Cuticun nan tludah lo dingmi a si a ti. Curuangah Pathian fa kan sinak, rundam fate kan sinak hi ziang a ṭul ti le kan cekfelawk ding khal tuihsun ah a ṭul timi kha hinah hin kan run simtel duh. Cuihsin cui Pathian ih dingfelnak, Pathian ih rundamnak cu ziangmi ruangah a si ti le hinah ah ziang a ti, Pathian ih zaangfahnak ruangah a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Kha cang 24 kha kan rak siar tlang kei uh. Kan zaten Khrih Jesuh ih um tlennak ruangah ngilneihnak ihsin a lak ih thiamcoter in an um. Hitawk ih ngilneihnak a timi kha na zaangfahnak timi kha a si maw? Ngilneihnak a si lo le zaangfahnak ruangah a si. Thil dang ruangah a si lo. A va sunglawi ve tiau law, Pathian ih ngilneih zia, Pathian ih zaangfahnak a tum zia hi. Zaangfahnak tel lo sehla kannih rundam kan si thei lo. Curuangah hlaphuahtu cun ziangkim hi ziang a ti, a zaangfahnak, a zaangfahnak a si. A zaangfahnak hi kan rundamnak ṭhumawknak ih a bul hrampi khal hi zaangfahnak hi a si. Zaangfahnak timi cu ziang tinak a si kha aw, lainatnak le zaangfahnak ti aw, mercy and grace and mercy. Pathian ih zaangfahnak hitawkah kan timi cu kan co dingmi Pathian in in coter lo si lo maw? Kan phumi in coter lo ih kan phu lomi sawn kha in pe. Curuangah tuini ah kan phumi cu ziangmi a si ti le cu thihnak a si, kumkhua thihnak a si. Asinain Pathian in in pekmi cu a zaangfahnak nunnak a si. Curuah thihnak le nunnak a danglam aw zetmi hinah a si. Cucu Pathian ih zaangfahnak a si. Curuangah tuihsun ah thlarau lamah dinhmun malte thlarau lam ih pitling deuh tla kan um ding ih, thlarau lam ih cak lo deuh tla kan um ding ih, nauhakte tla kan um ding ih, asinain cumi cu kan zate in thlarau lam ih nun pitling deuh kan si khale, nun pitling lo kan si khale, kan theih dingmi cu kan zate hin misual, Pathian hmaiah mi borhhlawh, mi tling lo, a zaangfahnak ruangih rundam ih hmunkhat ih amah Pathian biatlangmi kan si ti hi tuihsun ah kan theih dingah a thupi zet a si. Ṭha cuang kan um lo, Pathian hmaiah fel cuang kan um lo ih kan zate a zaangfahnak hi kan tlinnak a si ti hi Bible in hinah ah in sim lehsal. Cun hinah ah Pathian ih dingfelnak cu a ti, Khrih ih raithawinak ruangah a si ti kha hinah kan rak A si le Khrih in ziangha rai in thawisak, ziangha in tuahsak si ti le, cang 24, hluan 5, hluan 6 kha kan rak siar tlang kei ti kan zate in. Khrih Jesuh ih um tlennak ruangah a ngilneihnak ihsin a lak ih thiamcoter in an um. Pathian ih zawitheinak in a liam zomi sualnak pawl a ngaidam zo ruangah Pathian ih dingfelnak langter dingah a thisen ih rinnak in Jesuh cu Pathian in sual mawhrawh cawinak ah a ruatmi a si. Cucu a dingfelnak tuica nih phuang dingah a si. Cuticun anih cu mifel le Jesuh a zumtu pohpoh thiamcotertu a si theinak dingah. Hitawkah Jesuh ih in tuahsakmi kan rak hmuhmi cu, cuih a ngilneihnak ruangah ziang kan hmu ti le cang 24-nak ah khan pakhat kan hmuhmi ṭongfang thupi zet a um. Cang 24-nak ih ṭongfang thupi zetmi cu ziang a si? Tlennak ruangah a ti si lo maw? Tlennak timi si. Cule cang 25 ah khan ziang kan hmu ti le cu a thisen ih rinnak in a ti. Thisen timi kha kan hmu lehsal lala. Hi ṭongfang pahnih kha a thupi zetmi hi Jesuh Khrih rai thawisaknak ah a si. Pathian ih, hinah, Pathian Jesuh Khrih in in tlen kan ti tikah tlen timi ih sullam kha kan theih hmaisat a ṭul. Tlen timi cu ziang si ta kha? Tlennak, tlennak timi tampi kan hmu Bible ah ti. Tlen, tlennak, tlen timi pawl kan hmu ih tlen timi cu a olzawng cun ziang a si? In lei sal tinak si lo maw? Redeem ti si, re cu sal, deem Mirang ah a fiang zet. Tlen sal, lei sal tinak kha a si. Cumi cu sual ruangah Pathian lak ihsin kan hlo zo ih mihlo kan si zomi kha Jesuh Khrih ih a thihnak le a thisen a thletmi in in lei sal tinak a si cu. Sal timi ah ziang dinhmun ihta in lei ih ziangmi sung ihta in lei timi kha kan theih dingah a thupi zet. Pathian a pakhatnak hinah hin Pathian thinhengnak sung ihta Jesuh Khrih ih thisen le a thihnak in in lei zo, kan Pathian in sunglawi seh. Tuihsun ah ṭih a nung bikmi hi hell ram a si lo. Hell ram hnak ih ṭih nung sawnmi cu Pathian ih thinhengnak a si. Kannih cu Pathian thinhengnak kan ṭih lo. Hell ram lawng kan ṭih. Khawsia le ramhuai kan ṭih ih, Pathian cu kan ṭih lo lala. Curuangah Bible in ziang in ti, milinglet in Isaiah sungah cu a thlum cu a kha nan ti, a kha cu a thlum nan ti, a ṭha cu a sia nan ti, a sia cu a ṭha nan ti, milinglet in ti si ko lo sawm. Kha, curuangah hinah hin ziangmi Jesuh Khrih ih thisen le a thihnak in in tlen si le cu Pathian thinhengnak a si. Cumi cu ziangtin kan hmu thei ti le cang 24-nak khan mawhrawh cawinak timi ṭongfang kan hmu ding maw? Asilole Chin Standard ahcun tlon lungawinak timi kha a si. Pathian ih thinlingnak, Pathian ih a thianghlimnak parah maw, kannih in kan cucawmi Pathian thianghlimnak kan par ih kan sualnak pawl hmuahhmuah par ih Pathian ih thuṭhennak kha ziang a si, thinlingnak ihsin Jesuh Khrih in in tlen ih, cuih Jesuh Khrih in Pathian thinhengnak ihsin in tlen dan cu hitihin a si. Pathian ih thinlingnak, a thinhengnak pawl hmuahhmuah cu amah in a taksa rori in cross parah in phurh liamsak zo ruangah a si. Curuangah tuihsun ah kannih Jesuh in tlen kan ti tikah Pathian ih thinhengnak kan par ih a burh dingmi kha kanmah ah a um nawn lo. Pathian tlon lungawinak kan parah a lung a awi hluahhlo zo si. Lungawi ti men hi ka diriam tawk lo. Lungawi hluahhlo ti hi ka diriam. Si lo sawm, kan lungawi ti hnakcun kan lungawi hluahhlo timi cu ziangtitlukin ha kan lungawi. Pathian hi Jesuh Khrih thisen ahcun a lung hi a awi hluahhlo a si ti thei uh si. Cuticing cun Bawipa ih lakah kan nunnak ah phuhrunawknak kan neih caan maw? Kan nunah thiam lo awk coter awknak kan neih caan ah maw, Bawipa, keimah a si lo, himi ruangah na Fapa Jesuh Khrih thisen thianghlim cun na lung a lo awiter zo ih na thinlingnak pawl hmuahhmuah a rehter zo ih Jesuh in a parah cuih thinlingnak cu cross parah in phurh liamsak zo a si ti kan theihmi hi maw? Kannih hrangah cun kan ti a hal tuk lai ih tidai dai te dai riahro kan in vek hi a si. Kan thlarau hrangah cun nun diremnak hi a si. Curuangah tuihsun ah kan nun in a hal bikmi hi maw? Thil dang hi hmuh theihmi le lenglam thil le ri hi ṭulmi tampi kan nei nain kan thlarau nun in a ṭul bikmi cu cuih Pathian hnen ihsi a rami daihnak, Pathian thinhengnak lak ihsin kannih cu ngaidam in kan um zo, in tlen zo timi te hi tuihsun ah kan theih dingmi kha sisehla kan tikcu caan a rak sem zo ruangah tuizing cu hitawk ah kan rak sunzom ding ih Pathian in caan ṭha in pek a si le hmaizarh khal hi thu kan rak peh ding ruangah Sunday School 10 le minit 15 hrawng in thawk thei kan rak zuam sal ding ih hi thu kha kan zir peh vivo ding ruangah ih ziangmi kan hmu ding ti le rundamnak thu ih Rom cabu sung ih kan zirmi kha si. Rundamnak thu kan zir rero lai si ti kha ruat in kan rak zir sunzom ding khal ka run sawm a duh. Tlawngkai ninga tinten nazi 10 ihsin hitawk ah thlacamnak kan nei ringring. Tlawngkai ninga zan nazi 7 ihsin kohran nazi 8 tiang nazi 1 sung Zoom in Pathian thu zirnak kan nei ringring. Cumi hrang khalah kan tel thei cio ding khal kan run sawm a bet duh le sal a si. Thlacamnak kan nei ta ding. Bawipa kan Pathian nung, sual ruang ih tluksiatnak le thihnak le ṭhenawknak a thlengmi runsuah kan si le salnak ding hrang ih a mankhun zia, Bawipa kan Pathian Fapa Jesuh Khrih ih nunnak le thisen rori liam in rundam kan si theinak dingah in tuah salnak, in rundam salnak thu tuizing ah caan ziang maw zat kan rak zir. Bawipa kan Pathian, minung simthiamnak parah si lo, minung ṭongkam parah si lo, na thu nangmah in mal na sawm ruangah tuihsun ah Bawipa na thu hi tuihsun ih ngaitu kan zate nunnak thar in mal in sawmsak dingah sunzom in Bawipa Thlarau Thianghlim Pathian, hi kan Sunday School program a cem thluh hnu khalah nangin in hruai awla tuihsun hitawk ah sunzom ih kan lo biak, kan lo thangṭhat, hitawk ih kan program activity a zate na kut thianghlim sung lo hlan in rundamtu Jesuh hmin in thla kan cam si, Pa Pathian. Amen.